Гэртээ ерэмсээрээ шэнэ гуримаар хонидоо таһалан, хоёр хорёодо хаажа, обёосоо эдюулээд, обоолһон хохир тараажа, хотондоо хаабаб. Эжы үбгэн аба хоёр гэрһээшье гарангүй эдихэ хоол бэлдэнэд. Үхэрнүүдтээ, моридтоо хуунаг соо үбһэ хаяхадамни, эжы тугалаа гаргажа хүхүүлээд, үнеэгээ һааба. Би хүнэгтэй һү, эжы тугалаа абаад, гэртээ оробобди. Эжы тугалаа һэеы гэрэй ханаһаа уяад: «Намда хүнэгтэй һүеэ үгылши», — гэмсээрээ, минии үгэһэн хүнэг хэлтылгээд: «Малай урда бү ябаарай, гай тодхорто орожо болохош», — гээд, альган дээрээ хүнэгтэй һүнһөө дуһаагаад, тугалай толгой дээрэнь түрхибэ. «Малай һүүлдэ бү ябаарай, шоно гарюуһадта барюулжа болохош», — гээд, альгаа хүнхылгэн барижа, һүнһөө үшөө дуһаагаад, ууса дээрэнь түрхин эльбэбэ. «Эхынгээ үдхэн һайхан һүөөр тэнжэжэ, үдэр бүхэндэ томо боложо, эжэл һүрэгэйнгөө дунда ходол ябажа, эрхим һайн һүтэй үнеэн болоорой», — гээд, нюрган дээрэнь түрхибэ. Би дэгэлээ тайлахаяа мартаад, тугалдаа хэлэһэн эжынгээ үреэлые шагнашоод байһанаа: «Ямар гоёор, үльгэр түүхэ хөөрэгшэдэл хэлэбэбта», — гээд, энгэрэйнгээ тобшонуудые түдүүлһээнь мулталан тайлажа оробоб. Эжы хүнэгтэй һүеэ үхэг дээрэ табяад, дэгэлээ тайлаха зуураа: «Эреэгшэмнай хүгшэрөө, энэ тугалаарнь үнеэ хэхэ болоол даа. Тиигээд лэ үреэбэ гээшэб», — гэмсээрээ, нюур гараа угааба. Тугал доро хохир адхажа хэбтэри хээд, тэрэнээ монсогор модоор хашаалан, хоёр талдань богонихон гадаһануудые зооһон байба. Үдэшын ажал дүүрэнтэшэбэ хэбэртэй.